Reacting to that word of command, okay? Go away, go away. Okay?